Tinela ngoputu-ngoputu o'atiyo wawu olu'uliyo karna bakasi lo taluhu tabiya. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi popotahuwa huwo'iyo wawu molipa jangguliyo. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi mota ma'o tololayi bulo'oliyo mohumaya mayi debo odelo bulo'o lo huli tala'a, wawu duheliyo bo sabari wawu sukuruliyo, wawu ambungiliyo ito bo polu-polu lo ilimu, wawu hungo lo paliyo ito bo ta'ati, wawu paladu o'atiyo ito bo hudumati, wawu tapuliyo bo kasturi, wawu tulaliyo ito bo kapur barusi, wawu pohuwawa'aliyo ito dila ukiki'o wawu dila uda'a wawu wolo u laba-labalo tutu motinela bulonta-lonta'iya umela, wawu hilaliyo ito bo ihilasi. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi wonu timihula wolo ta haya-haya'a meyalo ta limbu-limbu'a bo sarata tiyo Eya Rasulullah. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi wonu malaola oito ma hidudu'a oliyo hemoputi'a karna motolilunga oliyo Eya Rasulullah. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi ohuwolo u mototombiluwa wolo buraki. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi molumayota suwaraliyo wawu lo tonulola manusiya, wawu molalita akaliyo delo diyalu ma'o mo'odinginga to wawu ma'o to oliyo. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi pilo'olabotiyo mayi to nabi murusali mopulu wawu totolu. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi hemopola'o lo agama Islam wolo u dila motolu. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi mulo-mulo lo'u mosalamu to tonulola manusiya. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi mototombiluwa wolo ta to delomo ombongiyo. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi lomatatayi okayani lo Allahuta'ala, ma bolo inta-intawala. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi ilahula lo Allahuta'ala laba-labalo tutu motota. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi mayi lopojahiri lo sare'ati. Wawu tiyo-tiyo lo Nabi ma